একটা খবৰ এটা ল'বলৈ আহিছোঁ, aima maisé kosinda. Édé company ager gerné sakorpé iné kídídé, ko kídídé idu na, ai mane. Ammém sé, sé, kangkutoka, kapé indan sanggoran, konéng kídídém. Sé, sé, kangkutoka, kapé sanggoran. Sé koné sé Mising konéng gelo kumi goran. Kangkuto, nolu ngoluk অকাতৰ, মানে মোৰ লগত কম্পেয়াৰ কৰিব নোৱাৰিবা। অকাত নাই মোৰ সমান। আৰু 100% ক'ব পাৰোঁ। Nolu ami sakorpé iné, sakorpé iné lutokan. পঢ়াটো নাই, ঠিক আছে? Aru ngo kindag, séka séka ngom duet কৰি কি কি, মানে কি কি কৰি থাক, ané bulum ngo kindag, kintu noluk logon ngo lagigapgumang. Karon noluk logon lagi, লাগিলে গম পায়। যিটো মানুহৰ জ্ঞানেই নাই, সেইটো মানুহৰ লগত নিজৰ জ্ঞানটো হেৰুৱাই কি লাভ? সেইবিলাকো কৈছোঁ। Nolu ami sakorpé iné taniyé. Kangkanpé ager gertok. Annébom ésa kodo bonandam. Appíng Mising réngamém ngo kumrígsudung. So ngo Misingpé videongém bonaima, Assamesepé bonaido. বিশেষকৈ ngo sémpiné videongém bonaimang, kintu méyum yumédo ngo ekta videoko pa:tagai. Ngokké subscriber ejonko bitagai. So édé videodém kala ngo dulatomang, sé videosém mopa porikang. Appíngé kindagai, supag social media appíngé édé konédém troll bila dung. Mane ekta videoko bikyatkang. Konédém amin okoné, Richu Doley, bí mane ekta mane TikTokdo videongé uploadto. Édé videodo sémpé mane ngoluk bíro bírmé, ngoluk kaiyé bair bok duné kídírém ajirang géna okai sakor émna luto. So éjok mane okai toma, ngo dura sulatomang agomdém tadgel. আচ্ছা ধৰি লৈছোঁ bair bok duné kídíré sakoré. ধৰি লৈছোঁ দেই, nok agom mote, আমাৰ ফালৰ পৰা নহয়, nok agom mote. Aro lutag ki bí porima, nolukké-tu পঢ়া-শুনা নাই émna. No kindag lang ai baiya, no kindag lang? Bulu porimapé ikan, porila ikídan, no kindag lang? Aro hun, no juntu okai rang na, no aro bí agom ako lutag ki ngokké অকাতৰ বাহিৰত আছে। O, nok অকাতৰ বাহিৰত আছে। Kintu kapé agomdé kindai. Bulu porigela okokoi itésula dung. Dei, édém nokké lunané odikaré kamang baiya. Bulu okokoi ila érangém dobola dung. No da agomdém অকাতৰ বাহিৰত আছে na. No okoko ila érangém dobodo nai? Nopag অকাত নাই buluk manot. Bulu dostur mot aíké incomeém dosula dung. Dei baiya. Nom ludung, Richu baiya. Bulu aík income sugel, aík kostoné tanidé kindo da, gotike kosto gel agerém gerdag. Bulu sakori poritag, no enei porimapé পঢ়া-শুনাটো নাই émtag no. No kindag lang, gotike BA pass na MA pass na ko bolo ager gerdung. Bas nokkémpé sémpé agom luma bulu, dei. Gai gai nompéyang poriyané rung, ngo kinmang, no okol porila duji, ebar okot dubji. Kintu nompéyang botténgko poriyané bolo bahirpé dung, ngolukké. So bulu nokkémpé enei bekarpé dumang, dei. Bulu aíké income sunamdém hikisutag. Aíké income gela okok érangém dobonamdém. Nokkémpé enei TikTokdé dungém na open gel jiti agomém lumang bulu. Dei, nokké sé brain sé kamang dei baiya. Dung baiya, taniyé hajirang appíngé gerdag. Dei, édém troll bigob lagimang ammém. No upor top takardém sunggla aíké okaido porisudagko. No ammém troll bidung, supag nom bidung ammé. No ako famous nam lagang ai édémpé ikan. Famous nam lagang aíné contentko isuto ponagé. No direct ammém je sakorpé iné okoné okoné émna lutona. Édém sé ako hoijo nai baiya. Nom ludung sé ako hoijo édém. No médupém sé videosém mogel ngo famous ye ke émna. Supag kindan baiya. Nopag bulukké অকাতৰ বাহিৰত আছ। Dei. No okok income dan? Ai, no okol TikTok bonainamdémén kindang na. TikTok bonaidag aínékoi bonaito, no ammém troll binam démén kindan ai. Nopag bulukké অকাতৰ বাহিৰত আছে। Édédo idém no sé brain so ayom ménggab lang. Karon bulu দিন ৰাত একাকাৰ কৰি érangém ula dung, ager gerra. Bulu émpé gerkolo gímang, বাধ্যত পৰি gídung. Dei. Nopag bulukké অকাতৰ বাহিৰত আছে। Nok kok income gel nok ané-abu dém dobo kitang. Sé 200 ko ané-abu lo pésin pemang baro. Teu lupé nampé porikang. No eni TikTok dém bonai gel nok érang tani dém kasu mílo okkom namé énai baiya. No dém kinda giya. No je amim buluké nokké okador bahirot ase émdang na. No kinsudang lang. Nopak buluké okador bahirot ase. Kindan. Nom yang botté apa poriné bair bo dung. Bulu enei porimal dumang. Kindon, bulu age nijor uporot kiba eta income sudung. Nokkémpé enei 1.5 GB okkai dém net dém, pokotiapé TikTok bonaila adaimang bulu. Aru édémpé iman time sin kamang buluké. Bulu kinda. Supak sé Digital India sé digital okkai so kapé turpé namé je. No kinmang, émpila no émpin video ngém bonai dak. No amimé enei troll ém kapil biranai. Nok sé mindset okkosiné kaman. No édé agom dém lunam agot do yo ngom je Mising ragam sé mani ye. Édém no mésto mane. Ajok aiyém no tani míl tatsu kuto. No je bím okador bahirot ase émna direct lupakto na. Nopak buké okador bahirot ase. Ngo sure 100% no, 100% guarantee bila lura kamalang. Bulu ngo okador bahirot ase émna. Ngo 100% guarantee bige lurung. Nopak buluké okador bahirot ase. Aru tani ma démpé lumang. Ané-abu dikaito mane nom. Ha? Kapé lupé namé ji, kapé lupé manamé ji. Tani, appíng tani ager gerrak. Séko german. Ai apin donam légang appíng ager rak. No okolo geryé nei. No tu ané-abu income dém tetke tetkel donné manei. Émpé poisa ngurai na. Émpil no démpin agom ém lula rak. Age ager ko gersul kapolang odokké. Odokké no ngom lulang. Dei. No okador bahirot ne bí okador bahirot. Kindak bon. Aru bí ekta video ko bitak akoi. Sé video sém kapotok bar. Asin kitki kané. Sakori, sakori namna luddogém. Asin kitki kané. Ami sakor ém dodogém. Nolu je amimém aida kaimang émna duit kori kori gela je. Igodang ne édé bulu porin tani ima malak. Nolu kémpin bekar né tani. Yo, nokké agom dém tatla buluké kapil asiné kiyén. Bulu kinda, jibon sém kapé turpé namé je. Bulu nokkémpin faltun video dém kanggomang. Dei baiya, émpil bulu asiné kimang. Aru bekar émto je. Bulu bekarra duya mílo. Bulu bekarra duyam sémpé, bair bo, aiké income kokki dopé émna bulu okkaimang. Dei. Bekar né tani, nopak bekar né dei baiya. No bekarra pak sémpin pokotian video ngém mogorak. Kindan. Bulu asin kimang, nopak kiyé supak. Nopak. Nok ané-abu dé édé video dém kasu míl. Bas sé video sém ka míl ngok video sém. Okkom namé énai. No ekbar ko mittu dokkosiné kaman. Nokké. Jaboro wadung baiya. Dei, Dole baiya. Baiyam ngom supang ngom troll biyé pai. He? Bekar né dé, ami ké okkai kokki famous pé marung na. Ngo famous pé na lumang. No agom é tatla mala ngo lutak. No okkom na comment bitan kindan. Ekbar ko kasuto. Sesai sé dalen né lupé kato. Anyi suman. Ai Mising ragam sé minsal supé no anyi suman. Gourob péla irak. Édiko botta bottan tani idon. Odok buluk ajok motivate lang. Dei baiya. Ajok buluk olok agom ém tatkai sulang. Bair bok gíné tani kíríro agom ajok tatkai sulang. Jibon sém kapé turpé namé je. No supak ludung okador bahirot ase émna. No démar pinel gíyé kupé. Amilo. Ngong monam dém mapak tong social media jara TikTok monam kabla ngong. Oyu baka kabla. Kabla kabla. Ami ké bunga abar. Photo upload kora nai. Okko baiya. Nok boyfriend dé mapak tonga. Ngo ya míl tupak légjai, kekpak légjai. Sémpiné amimém troll bito mílo nom mapak mane kapé nai baiya. Aru nom mapak dak gomai, no care pana tani mang. Émpai amme kabdonai. Chi. Aga turnan lamma ko kangkin supolang déi baiya. No aga anni sudung, no video dém kala. No, nokké boyfriend dé mapago éné. Hajar bar ko mapagé no, amém Mising réngam sém, Mising koné géla. No Mising réngam sém kapé unnot mo éné dém no sinta mapé. Dobio na ma down, down, down. Down ru kabo, amém gom down pé na. Igo tomlo. No mapago éné. Mapakto ayéng kang baiya. Déi. No supak mapakto bekar énat gépai ko. Kindon. No sékom bekar ém tagaji odokung gépai. Bul bekar mang, bekar na no pang, no bekar lapang no mapak tak. Kindak bon baiya. Ngongkom troll bi bai. Ayop kato sé réngam sém déi. Kabik dan baiya. Aru eta video ko bitagai, video ngokké kamang. Ngo Facebook do patagai édém gom. Ludakki ngoluk Mising réngam sok film okkai kídí dé mane ghatiya camera kídí raimang. Ai baiya, no dok kídí gyan kané dé, no kapila Mising unnon nam légang no camera ko rébima. No rébi teipén. No moda pénga. Aya ai. Nom honman yé. No dok kídí hébin tani dé. Camera ko rébitopén. Rémpé lutai lingam. No kabéng mane. Supak anu video kídím kabéng mane. Oko camera ko ki modak ji. Ha? No aídé oko camera ko ki modan aru bulu oko ki modan. No je lugo duné. No aídé ainé DSLR ko ki modak langai. No DSLR ko ki mogél bulum lugom talik suda géda gom na. No okar pama nokké dé hajirang géda géda gém nam sakor dé putoru ma bong. Aku video dém gom na bito je. Thet, nokké bai no hosa pé no 1 nombor bekar. Émpila pa sémpiné agom ém lugo dak dé. Sé video sém kanggél no. No ani sumayé. No aku ngom poktém la no luyéku. Ngo kindak. Nije nijor porichoy bisudung déi baiya no. Ha manisu, nom ketang kopa kowa okkai dagai. Comment bi dagai aimang aimang. No dém bulum amin dém min gél lutopén. No direct Mising réngam sém je lupak to na Mising so okkai kídí sém je lutona no. Ha, Mising okkai lok bahir bok duné ko édém pa kébékém na. No séko séko nom kowa ludaga je dém no lula daga malang. No kapil Mising réngam ar sém direct kémpé idan gél no agom dém lupa nampé porikan. Angulia idan no kapil lukan. Mising réngam so kusini lamang ém na maduna noi. Émpila man no émpiné agom ém ludanai. No rémpésin mamang, nokké dimag rusa kamang, émpila pa émpé lugoda. Aru ektang ko réngama video sém katopéna. Kapotok. Tukusa tiger, tiger. Kerosene tulang ém luksup lagi apa? Aye nai mane. Gésémbak dolu tani dém pirang. Tuku tiger bisi mílo kerosene ém luksuda. Video dém kato bongai. Tumudda okkaiyém kerosene ém yonnuk sudaké. Yonnuk suda géda ngoluk tato yayok din dokké. Ngolu yonnuk sudagai. Supak kintu update kang bong. Supak no dolu bop gíka bén, dolu lopé. Kerosene yonnuk sumang supak déi baiya. No dém kapila ai baiya. Nokké orok kídíng Mising sém solon dan. No baiya no ngo honde rak no Doley né okko né. Sémpiné agom luka lok. No aík Mising émílo, Mising omé émílo, sémpiné agom ém no lumayai. Déi. No aídé okkayém na mésudu payém. Aru so, Mising réngam sém eta onurodh je video sém share té, aru édé Doley baimé, sé video sém kapap lagi dak. So, video sé kébíkan kinmang, jodi aidang mun like ko bilang. Ngokké asin sé okok dungan édé mong malang ngo lusar sudung. Nolu nolu montobyo dibo pare, comment do okko kébi pénamén comment bimlai édak. So, video sém sogolong ma polak bong, édé ko bong, Mising réngam, roi.